Padahal kalau dia empat bocah, 900, ta' berapa na itu? 900. Lumayan, lumayan, 300-na. Ta' 225. Toh. 300 lah. Iya, 300. Toh? Kalau misalkan begitu. 225 itu teh 300. 200. Kecuali kan 275. Baru 300. 300 lah. 225. Lebih naik lagi ke 200. Iya. Anu mau ngisen 75. Halo semuanya, selamat datang di Jam Koxong. Kembali lagi kita berjumpa lagi. Dengan saya Adi. Dan juga saya Ida. Ngapa kau nyelupakan main? Maksudnya, dengan saya Adi, idende. Adi yang sudah mappettuada. Oh iya, jadi guys, ini kan kita take, apa ini namanya, taping lah. Taping. Taping. Nah, harusnya kalau ini sudah naik, insya Allah panjang umur, Adi. Saya. Kau satu minggu menuju mappettuada. Menuju menikah. Oh, menuju menikah, menuju menikah. Menuju mappettuada. Sudah. Oh, maliga, bergam kah? Berarti naik gambar kah? Burgam. Berarti harusnya naik mi ini foto-foto begininya. Iya, yang dia di belakang. Iya, yang setengah ta'. Iya. Saya di belakang blur. Iya. Perempuan ta' begini. Anjir. Baru terus mi happy engineering. Happy engineering. Apa, Jepang? Happy apa? Happy engineering. Salah, salah. Salah. Apa kan Selina? Engagement. Engagement ini anu. Cocok, tapi sama. Masa? Nabilang engagement. Nggak mau bawa-bawa ke Wiwi. Nanti kelihatan tali Wiwi. Engagement memang, di'. Engagement. Happy engagement. Wih, din, din. Woi. Bir mau tu, bir mau tu paman, saudara. Bir mau tu paman. Saya kasih tahu ko baik-baik, Adi. Jangan ko tolo-tolo. Iya. Jangan ko tolo-tolo. Iya. Maksudnya tolo-tolo? Ada ceritanya tu yang tolo-tolo kan. Orang tidak pernah apa-apa. Artinya pacaran juga tidak. Iya. Menonton film juga tidak pernah. Iya. Menikah. Tidak ada pengalamannya. Iya. Sementara yang cewek senior mi. Senior dalam artian mungkin dia sudah nonton. Iya. Dia tahu, oh, manusia itu seperti ini. Iya. Toh? Masuk di kamar. Malam pertama, iya, matikan lampu. Tas. Nabilang ceweknya, "Mainkan dong lidahnya." Alah. Iya. Kau mainkan, deh. Iya, kumainkan. Iya, langsung tuh, ih, ngapa nabilang cewek ka, ngapa tidak ada apa-apa ini. Mainkan dong tangannya. Nah, kan cewek ka, ngapa tidak ada rasanya? Tidak ada rasanya. Weh, Aldi, Aldi. Nah, sebenarnya nyala lampu ta' begini cowoknya. Pantas ndak ada rasa. Pantas ndak ada rasanya. Pantas ndak ada rasanya. Biar ta' begitu sampai musuh. Tidak ada. Biar ta' begini, ceweknya juga tidak, tidak begitu. Pokoknya, Adi, intinya itu kebersihan. Kebersihan. Iya. Saya cukur, saya. Cukur, sudah. Wangi-wangian. Wangi-wangian. Iya. Pernah, oi. Jeruk nipis kapan, di'? Pacci dulu deh. Kalau harum ko, kalau harum ko, nanti anumu, tubuhmu, iya, bangkit ki juga gairahnya. Artinya begini, kalaupun anu, jangan tong ko langsung hantam pas sudahnya anu acara. Masih banyak itu sepupu. Masih. Kutanya gitu bilang, kalau nanti sudah acara ta', sama ki tidur. Ih, pertanyaannya. Mauna dibaleki. Maksudlah? Ih, kau ni pakai main jauh? Sama ki tidur. Kubilang, kalaupun sama ki, berarti pasang sai ki pintu di'. Karena? Maksudnya? Tunggu dulu, tunggu dulu. Ada yang menarik di sini, teman-teman. Tunggu dulu, tunggu dulu. Maksudnya, pasang sai ki itu pintu di'. Maksudnya pintu, rumah kan harus ada pintu, Adi. Setiap rumah. Kenapa? Kenapa bisa setiap rumah? Na rumahku saja di depan ji ada pintunya. Di depan ji ada pintunya saya. Nggak markul, lah? Jadi saya itu di rumahku, kodong, di depan ji sama di belakang ada pintunya. Bah. Di kamarku tidak ada, tidak, kosong melompong. Kusen saja, kusen saja. Kusen? Kusen saja. Kusen kan ada dudukan pintu, ada dudukan untuk engsel, ada engselnya. Cuma tidak dipasang toh, ndak dipasangi toh, ndak dipasangi toh, ndak dipasangi. Tirai saja. Lama tomma itu saya kalau mau gocok di kamar tidak bisa. Jadi di mana selama ini? Di kamar mandi lah. Bah. Bah. Karena kalau kita bayangkan toh, dia lagi gopas. Dia gopas, dia gopas. Ada bayangan. Nggak bisa. Kam, kam, kam. Jangan, jangan, jangan. Kalau pintu ada bunyinya, krek tuh. Ada bunyinya, ada bunyinya, jadi sempat. Iya. Kalau hordeng. Kalau hordeng. Kayak. Jadi, iya, jadi ndak bisa gitu yang kosong, kosong memang. Jadi, iya, lewat samping masih. Anjing. Supaya cepat ki gerakannya. Apa kita cari, Pak? Apa kita cari? Apa kita cari, Pak? Apa kita cari? Apa kita cari? Tapi celana ta' begini. Boxer na. Apa kita cari tuh boxer nu, saya mami dalet naik. Maksudku, silent rider ki kodong. Iya. Black, di samping begitu. Ya, dia begini cara ada. Tik, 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 tik. Pengalaman itu. Pengalaman itu. Kodong. Jadi tante kalau nonton ki. Tidak. Kalau ditutup ki, enggak. Materi stand up-nya semua. Kalau ditutup ki pintu, tak, nah, dia tiba-tiba kayak, "Ngapa dia serong? Kenapa dia serong?" Apa ki cari? Dia ada sesuatu. Tapi kan sekarang hampir mi menuju untuk tidak pakai yang begitu, Bang. Tidak mi. Ndak mi, ndak bilang, "Bye-bye sabun dap." Bye-bye hand body. Bye-bye balsam. Bye-bye bedak Herocyn. Deh, bedak Herocyn dingin nah. Dingin aja. Kita mau bahas apa ini, teman-teman? Kan kemarin sudah masalah cinta-cinta. Iya, cinta-cinta sudah. Ada saya bawa bacakan berita nih soal anak sekolah. Ya. Dari Okezone, Oke Lifestyle, viral empat bocah kembalikan dompet berisi 900 ribu dengan bersepeda 8 kilometer. 8 kilometer. Beleng jo, 8 kilometer dari rumahku sampai mall. Mall MP. Dah. Respect untuk adik-adik yang sudah mengembalikan dompetnya. 900 ribu, respect. Padahal kalau dia empat bocah, 900, ta' berapa nah itu? 900. Lumayan, lumayan, 300 nah. Ta' 200-nya 25. Toh. 300 lah. Iya, 300. Toh. Kalau misalkan begitu. 225 itu teh 300. Dua ratus. Kecuali kan 275. Baru 300. 300 lah. 225. Lebih dekat ki ke 200. Anu mau ngisen 75. Iya, jadi, nih. Beritanya itu, postingannya dibagikan 6 Agustus 2019. Selalu nih. Selalu nih. Sampai berita dimuat di Okezone, sudah 3.000 netizen yang merespon, membagikan ulang. Beberapa netizen memuji kejujuran pada bocah SD ini. Wih, anak SD. Anak SD. Anak-anak yang belum ternodai hatinya. Semoga kelak anak-anakku seperti itu. Amin. Amin, ya Rabbal alamin. Semoga anak-anakmu juga seperti itu. Amin, ya Rabbal alamin. Tapi le'ba' kau nggappa dompet, punna nu poterang? Pernah. Serius kau? Oh, dompet tidak, tidak. Kalau dompet. Nggak pernah dapat dompet? Nggak. Nggak pernah dompet? Nggak pernah, nggak pernah. Jadi, sepupuku pernah. Tapi dompetnya nu buang memang, uang nu ambil? Tidak. Jadi, itu dompet. Ah? Tapi memang anak-anak itu jujur sekali, itu dompet atau deh. Neke-neke lagi kurang sepupuku. Apa dia bilang? Bagaimana ini? Bagaimana ini? Ada uang atau 300 ribu? Ih. Ada uang 300. Tapi tidak ada kartu namanya, iya, jadi iya, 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 tidak diapa-apai. Bilang, "Kasih masuk saja di anu," nah, bilang bapakku, "Sini, sini saya kasih masuk di masjid." Langsung itu, "Sini saya kasih masuk di masjid." Namanya bapak-bapak. Tapi tunggu dulu. Lebih cakep lagi hari Rabu dibanding hari Selasa, anu, saudara. Iya di, dah. Begini. Oversize. Oversize tahu memang anaknya. Oversize kita, wah. Anak pintar itu biasanya yang begini, nah. Nda, nda, nda. Jangan, nda, nda. Contoh besar mi ini anumu. Bagus gayanya. Rapi. Harmonis dia pakai, celananya karsu. Karsu. Apa yang bilang gurunya? Bukan acara dikit, deh. Itu betul. Dijojok lantai. Dijojok lantai, ya. Itu becapi. Oke, tapi kita mau membahas soal anak kecil. Kenapa dia anak kecil kayak itu kayak anak sekolah? Tergantung pergaulannya ji sebenarnya. Tergantung pergaulannya. Kalau misalkan dia bergaul sama teman-teman yang baik, kayak, "Ih, dompet didapat ini," pasti ada yang bilang, "Buang mi tawwa, buang mi tawwa, alle mi 900 nah." Toh? Tuh ada pesawat lewat, "Ambil mi 900 nah, pergi beli Beyblade." Toh? Pergi beli Magnum. Toh? Tapi kalau teman-temannya sefrekuensi yang kayak, "Bede, poterang deh." Orang na butuhkan. Berdosa, orang berdosa. Iya. Masuk neraka ki. Masuk neraka ki itu. Pasti ada begitu, masuk neraka ki itu. Masuk neraka ki. Iyo di, punna masuk neraka ya, nah, gara-gara dompet ja. Ah, mending ku poterang deh. Iya. Nah, bilang mi, mungkin begitu pikirannya. Nah, kau teman-teman bergaulmu dulu, Adi? Ada tidak yang kayak, "Ai, na bawa ka ini ke jalan sesat"? Ah, dua sisi saya. Oh my God. Ada yang anak cupu-cupu. Jadi cupu-cupu itu maksudnya? Cupu-cupu itu dia hinggap ke bunga, terus dia bisa terbang. Kupu-kupu sayang, kupu-kupu, kupu-kupu sayang, kupu-kupu, kupu-kupu sayang itu, kupu-kupu, kupu-kupu. Jadi dia tidak, ini, anak rumahan. Jadi saya biasa, namanya Hendra. Hendra penjual emas bapaknya. Hendra, Hendra? Hendra, Hendra, penjual emas di. Dia yang paling kaya? Dia yang paling kaya. Ada komputernya di rumah, saya selalu main kucing-kucing sama anjing-anjing ada itu. Yang lempar sampah di tempat sampah. Ada. Yang mana itu? Cat and dog, cat and dog. Bukannya yang anjing sama bebek ditembak kah? Bukan, bukan. Ada toh? Yang pagar. Yang pagar. Baru baku lempar-lempar. Baku lempar-lempar, kek. Oh, ada, ada. Sering ko main di situ? Sering main di situ, main-main game apa. Jadi pergaulannya tidak ini ji. Oke. Terus di sisi lain ada di tempat rental. Nah, tempat rental itu kita main judi. Surga neraka langsung. Yang satu anak rumahan, tiba-tiba bergaul di sini. Berapa sih, Tuan? Main judi, coba kau ta' main judinya? Apa, apa, apa? Cup-cup Winning Eleven. Oh. Udah apa gitu? Iya, cup-cup ku dapat, cuma untuk pakai uang enggak. Ta' 2000. Jadi, itu cup-cup kan tidak main ki. Oh iya, ada orang main. Random, komputer main. Oh, komputer yang main. Jadi, oh, cepat sekali mengalir uang lah. Iya. Karena ta' 2000, ta' 2000. Iya, langsung hasilnya. Jadi, tekniknya adalah cup-cup kan harus genap. Dia dikasih ganjil ki. Jadi, satu ini kita player ta, tidak ada lawan ta. Jadi langsung dilihat pertandingan pertamanya berapa. Di situ dilihat hasilnya. Oh, jadi klasemen ji langsung dilihat. Klasemen ji, ta' skip ji, bilang apa kau, bro, Dortmund. Nah, ya. Langsung. Berapa dapat biasa? Tidak pernah menang saya, bro. Biasa. Bukan itu judi. Bukan itu judi, lebih ke menyumbang ko. Menyumbang ko demi kemajuan rental itu. Ku bilang saya, tapi ku bilang saya tuh mending dikalah ya, mending dikalah. Kalau bilang kita ndak boleh berhenti. Ih, karena kalau kita rasakan nikmatnya, karena masa? Meta lari. Oh iyo, ndak bisa itu nah. Anu itu nah, kayak ta'putar di situ-situ jadi itu. Jadi biasanya kalau judi-judi begitu nah, kadang menang sekali, kadang habis ki lagi, menang, habis ki lagi. Sama kayak apa? Main kelereng. Oh, mali bateku nyana kasih bayi dengan sepupuku. Bayangkan modal-modal kelereng satu ji. Kelereng satu. Langsung ke mana? Galang, apa sih galang? Oh, dia dulu yang anu toh, kayak jaga. Apa sih namanya itu yang ruta taruh? Gitu, ruta, gitu, ruta, ruta. Ruta. Satu mami saya kodong, galang. Kayak tambah nyawa lagi dia toh. Kena, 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 dapat, menang lagi. Kadang dapat lagi, pulang mau ini, ya, iya, jangan mau dulu pulang. Nah, main ki lagi. Begitu terus. Begitu terus, tidak ada ujungnya itu. Tidak ada ujungnya. Ujung-ujungnya yang kasih berhenti ki apa? Siba'ji. Siba'ji. Toh, berkelahi. Kalau ada tekniknya, kalau mau ko main begitu toh. Apa? Menjelang magrib. Iya. Oh. Kalau magrib mau, magrib kita sih. Mau diapa? Mau diapa? Gelap penglihatan. Mengaji. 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 Ranta sakit. Atau begini. Menang ma itu di sini sedikit, anu, kelereng, geser masuk. Panggil ka maceku. Iya. Mau ko apa? Mau ko berkelahi sama maceku? Iya, ai. Deh, maceku satu kali dia tampil yang ayang, deh, begini kepala aneh. Apa? Tapi saya serius sekali. Dulu saya ada sepupuku, kodong. Ndak tahu kenapa ya, kayak iri ya, karena dia jago ya. Iya, pitappa ki berarti, pitappa ki. Amba-amba na tu, amba-amba sentul. Deh, amba-amba sentul. Miring. Miring. Miring ki. Bukan bolana miring begini, badan. Iya. Badan begini. Harus ki lurus mata ini nanti sama mata ini. Amba-amba sentul. Beh, menang mi saya, menang mi saya, deng. Deh, ku bilang, "Kau ya, sing metanu mami." Kenapa kau bilang meta ki? Iya, kami memang ada kalah menang. Kau untuk ku anu untuk, ku bilang ku anu untuk. Ih. Balik sini. Kau anak tu? Iya. Ngapa salah meta ya? Salah meta ya, Kak? Ku anak tu, "Ngapa, Kak?" Nah, kok, iya, nah, kok, Kak, toh? Ada kelereng di tanganku begini. Kuhantam begini. Puh. Iyo, Kak, weh. Namanya anak-anak, guys. Tahu, ah. Namanya anak-anak. Wow, tidak baku bicara ya. Satu hari besok berteman lagi. Halo, ayo kita main lagi. Kayak sabit. Begitu ji, begitu ji. Ada juga ces-ces, main ces-ces. Oh, main ces-ces enak tuh. Main ces-ces itu tekniknya adalah pita pa'nu toh, pita pa'nu, korok-korok sedikit. Oh. Jadi ta' begini toh. Iya. Jadi nanti jatuhnya ta' begini. Wish. Perhitungannya. Iya, tekniknya adalah, tekniknya adalah perhitungannya sendiri. Tekniknya adalah kan begini. Toh, sampai jatuh. Tekniknya adalah kalau di-slow mo ini tangan, ta' begini tanganmu sebenarnya. Main begini. Iya. Oh, jadi kayak, iya, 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 ta' gitu. Kelihatan nih. Itu miskil, itu miskil. Iya, iya. Yang kembar kah? Kembar. Cocok ya. Saya juga begitu dulu. Kembar. Kembar ku tempel set. Nakana ganggu. Nakana ganggu. Ih. Bedai. Susah ni, bedai. Ero' ji singkamma gayana mingka. Ini agak saya dari bawah. Harus sama. Kalau pengen tempel ki harus sama. Boko dallekang. Boko dallekang harus sama. Namanya itu anu, warte atau wayang? Warte, warte. Wayang dulu, deh. Warte yang menebak-nebak. Yang ada empat katanya, yang ada empat katanya. Itu juga seru tuh. Empat katanya lah. Anu, misalkan Sakura. Sakura. Menangis, menyanyi. Betul. Menangis di situ, di sini saya menyanyi. Mengcapek. Ada juga, ada juga. Duda Herlino. Iya. Marah. Iya. Cemburu. Cemburu. Lapar. Marah, cemburu, memakai deodoran. Pemain Duda Herlino lah. Iya, itu seru itu. Ada warte sinetron. Nah, tidak ada mi itu, ndak tahu ya kalau teman-teman semua, adik-adik yang seumuran kecil-kecil dulu, apakah kalian masih main wayang atau warte? Kayaknya tidak mi di, game mi semua di, HP, begitu. Lebih menarik ya coblos-coblos. Iyo, cabu-cabu. Kalau saya cabu-cabu. Kalau saya cabu-cabu. Deh. Jadi dirobek itu, iya, tas. Baru diambil hadiahnya. Iya. Deh, jaina anjo nasawala ammakku balukang anjo. Masa? Riga deh, riga. Ih, jaina anak-anak sebelah. Riga deh, nah. Jaina anak-anak. Iya. Biasa kalau punna dikamaseang, apa pai? Ikut tongji coblos. Dan biasanya begitu tuh, kadang ada situasinya lagi rame-ramenya anak-anak, kah? Iya. Rame, ada satu yang, "Coba kau lagi." Dia mi itu yang tunggu. Iya. Berarti nonton nomor. Iya. Sekali pi, Tante. Tena maseng, tena maseng. Uang terakhir ini, tas. Nah, kosong. Iya. Nah, kosong. Amma, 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 amma. Makalah capek deh kodong, kayak kodong. Mau mi diapa? Iya, iya, iya. Nah, di situ tungku. Amma, amma, na ta' begini. Maaf ya, maaf ya. Napa mau ini duit? Nah, maaf ya, maaf ya, Dek. Paham tak, Min? Sebentar datang bapakku dari Pangkep. Oh, dia orang ini. Sebentar datang dari Pangkep. Iya. Punna nia agang tegur ki. Apa nu dapat? Sana mako. Iya. Sana mako. Dia emosi. Emosi, baru dia bilang, "Ih, tem senang apa? Ndak dapat miseng." Sakit hati ya itu. Sakit hatina kodong. Banyak sebenarnya permainan di. Tapi ada betulan nomor satuna dari itu cabu-cabu ka? Nda ada ji hadiah utamanya? Nda. Yang kau bongkar ki. Nda bongkar ki. Nda, nda. Biasa mamaku pakai. Kalau biasa piring, piring biasa. Biasa juga Tamiya. Iya. Iyo. Toh? Iming-imingnya toh. Tamiya. Bagaimana nda lari bebeya cini'. Ih, Magnum, Joy, Magnum. Bagaimana ndak keluar bebeya? Dicari, dicari. Ndak, saudara. Di mamaknya dia. Di mamaknya dia. Nih, mau ko Magnum? Joy. Ya, Magnum. Jadi bawa sini ya. Iya, jadi banyak sebenarnya permainan itu yang sebenarnya membutuhkan sosialisasi. Iya. Ketemu. Ketemu. Sekarang kan HP ji semua orang. Semua anak sosmed ji. Sosialisasi ji memang iya kalau di sosmed toh, tapi kalau ketemu langsung biasa kaku. Biasa kikuk ki karena kayak kayak ketemu gini bunyi kikuk, kikuk. Tidak kok kayaknya. Deh, koke-koke itu juga bahayanya itu di matchnya. Deh. Begitu tidak? Kalau lewat di sini tuh. Lewat di saya bunyi anuna, ini mataya sebisa mungkin semuanya na scan. Yang mana, yang mana, yang mana oke, yang mana oke, yang mana oke. Oh, ada Satria Baja Hitam balong-balong, ada Satria Baja. Ma, ada pakoke-koke. Andalanku saya Dragon Ball, Dragon Ball. Iya. Yang ada gambar gaya begini. Iya. Kalau saya Vegeta sama Cell. Cell itu begini jadi ya Cell. Iyo, begini ji. Paling gaga itu gayana anu. Kalau saya nah, Piccolo, Piccolo itu begini. Piccolo cocok nih. Semua. Kalau mau pindah begini. Hah? Tapi Piccolo itu ta' begini. Oh iya, ta' begini. Nah, itu ada putih, merah. Iya. Macam-macam, tapi satu warna kodong. Satu warna kodong. Tidak na detail dia warnai, tidak, kawan. Karena dia satu cetakan. Tapi cetakannya bagus. Bagus ki. Tidak na gimpe, justru main-mainan sekarang itu yang kalau palsunya toh, gimpe kayak matanya, ih, ta' begini matanya Goku. Iya, terlihat ki. Dia bagus ki. Kurang warnaina ji. Iyo, kalau dia na warnai, tambah hancur ki. Sama apa lagi kalau kecil-kecil. Cuman, ya kembali lagi ke topik yang awal, nah. Soal pergaulan. Tadi kan dia bergaul, empat bocah ini bergaul sama teman yang sebenarnya baik begitu. Toh? Kembali dompet. Cuman ada tidak teman yang menurutmu selain yang tadi nah, di sekolah, na ajak ko pada keburukan? Pada keburukan sebenarnya. Atau sebenarnya bukan begini, bukan keburukan. Dia lebih ke kayak bos ki. Kayak bos ki. Raja pertama. Raja pertama. Ada. Ada raja pertama? Ada raja pertama. Cuma saya tidak ikut ka. Tidak, maksudnya tidak kuikuti, maksudnya tidak sering bergaul. Bukan ko budak? Bukan ka budak. Jadi, tidak ada di circle yang sibuntulku nih, dibully maseng kodong. Tidak. Oh, ndak begitu ji? Ndak ji. Justru nalindungi ya. Karena? Nalindungi ka karena hewan hampir punah ko. Iya. Kan kusebut mi daerahnya, Lambaselo toh. Terkenal ki dengan sanging itu anjoreng, sanging. Oh, terlihat ki, oh, ekstrem ki ini. Kayak anu, lorongnya serigala ekor 9. Bukan. Serigala Terakhir. Serigala Terakhir. Naruto tuh serigala ekor 9. Terkenal kita maksudnya ya anu toh, ini Lambaselo toh. Iya, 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 iya. Cuma kan ndak semua anak-anakna di situ rewa kodong. Iya. Kan ada kayak saya. Iya. Cuman yang terdengar kan kayak, "Wih, sangar-sangar ki ini." Sangar-sangar ki ini. Jadi justru saya kayak tidak tersentuh. Oh, begitu. Jadi normal-normal ki hidupku. Kayak, saya, itu dia rewai sama orang yang dari luar, kalau sama saya tidak ji. Oh, begitu. Nah, kalau saya beda. Dulu waktu di SD, nah, di SD ini baru ka pindahan dari SD Mangalli ke Limbung Putra toh. Masuk ma ini. Tiba-tiba ji itu temanku satu, namanya Liung, datang di sini. "Sini ko. Takut ko sama ini?" Iya. Oh. Malah kasih kan nih. Apa saya kutahu kan? Ndak takut ja. Iya. Langsung ndak takut. Dia langsung, "Deh, baranina." Oh, deh, dipasiba'ji, dipasiba'ji. "Baranina, baranina. Kutayang ko lapangan." "Lapangan apa? Tenapa kuisseng kerea." "Tahan ko dulu, be. Tenapa kuisseng ki tasku." Baru tasku dulu kodong, dia tong paling oke. Ada itu tas yang ada kopernya. Ada kopernya. Model koper. Model koper. Ada bannya. Apa ini? SD atau apa ini? SD. SD. Jadi nalihat ki bilang, "Wih, sangar ki pergerakannya." Karena ta'bangka orang di Limbung toh. Iya, kenapa ada tas begitu? Ya, sentul. Mungkin belum ada trendsetter masuk yang kayak, "Oh, ini oke." Karena kan rata-rata tasnya itu warna hitam. Kodong. Warna-warna biasa toh maksudnya. Besar ki, besar. Banyak di pasar, banyak di pasar. Iya. Jadi kalau napakai, langsung. Bukan banyak, memang di situ dijual. Ada toh gitu. Tas-tas anak-anak SD-a dulu, anu, apa, kalau napakai kepalana ji sama kakina kelihatan. Kamu tuh kura-kura niat lu ki. Iya. Niat lu ki. Ada tuh yang turun, jadi kalau jalan, tas sambil-sambil yang dari bawah. Iya, iya. Tapi begini. Lantak-lantak gitu. Cung, cung, cung. Nah, masuk ma, "Takut ko sama ini?" "Tidak, tidak." Nah, sampai akhirnya di situ ada yang namanya temanku, Dundu. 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 Wow, itu aslinya. Iya. Dari namanya saja. Kayak bukan nama anak-anak. Iya. Duduk minta begini. Sini. Sini. Deh, aslinya. Deh, aslinya. "Di mana tinggal? Di mana tinggal? Di mana tinggal?" Kubilang, "Di belakang sini." "Ah, di mana? Di mana tinggal? Di mana tinggal?" "Di belakang situ." "Oh, iya, iya. Besok datang ko nah." Tiba-tiba ji. "Besok datang ko nah. Main-main." Perintah? Perintah. "Besok datang ko nah." Kubilang mi, "Kenapa saya mesti ikuti perintahnya?" Iya. Sementara saya baru datang. Ada mi satu, persis kayak film, ada mi satu yang kayak, ada temanku namanya Adi. Kayak nabisiki, ada tu kayak plotnya film ka dari dia yang kayak, "Sebaiknya ko ikut." Deh. Kayak begitu, "Sebaiknya ko ikut." Iya, "Sebaiknya ko ikut. Kemarin, dia itu anak guru. Kalau dia marah, dia tanya mamanya, mamanya pukul, sapu patah." Deh. Bilang begitu. Iya, kayak persis begitu. Ndak, maksudnya kayak, "Jadi kemarin itu, dia tu naba'ji mama'na, patah sapua." Kenapa na kutakut dia, padahal itu kan sebenarnya, iya, kenapa na mau memukul anak murid? Iya. Itu pun juga saya tidak tahu kalau memang dia memukul, nah. Iya. Cuman kan cerita ji. Iya. Dari cerita-cerita. Kayak azan ini. Oke, guys, sorry tadi ada jeda azan. Jeda azan. Sampai mana tadi itu? Sampai sini tanganku e. Toh, sini betul. Nah, maksudku memukul sapunya patah. Iya. Nabilang begitu toh. Iya. Padahal kan tidak ada pi bukti begitu. Tidak ada pi bukti. Bilang dilihat ki sudah memukul. Iyo, cerita ji saja. Cerita ji. Malla' sekali ma di situ. Semua satu komando, semua temanku malla' ngaseng. Malla' ngaseng sama dia karena legenda bahwa mamanya memukul pakai sapu patah. Iya, malla' ngaseng ki. Tapi besar ki badannya itu? Tidak, kecil dari saya, kurus. Ih. Kecil dari saya, kurus. Memang begitu, ada begitu. Tapi betul-betul dia kayak, "Temae ko, hah? Temae ko?" Anak-anak begitu, bah. Oh. Bah, malla' ka nanti sampai ketemu teman begitu. Iya. Aduh. Takut ka sebenarnya. Nah, begitu yang biasa satu kali nupukul itu, kalau bisa jadi. Satu kali dipukul, terus kayak takut mi toh. Takut mi, sudah mi. Nah, kejadiannya adalah, sanna lompona juga agangku, malla' tongi. Ih. Malla' ki kodong. Nah, itu, ini agangku dengan Tisong. Ya, Tisong dia lagi namanya, besar mi lagi. Besar mi lagi, Tisong kodong. Ndak tahu di mana sekarang Tisong. Deh, sa' lompona. Malla' ki. Sa' lompona, deh, kodong, iya. Sini orang Tisong, Tisong. Tena, tena, tena. Dundu sembahyang, battu jangan kodong. Di sini. Ih, lompo, sangar. Bah, tapi sangar ki. Malla' ki. Bah, Tisong punna golo' ki, sangar ki. Mau maju ki. Sangar ki, karena body balance 19. Body balance 19, sementara itu baru, ini melenceng sedikit tadi. Di situ mi itu baru kutahu ada apa yang namanya kalau bansi kuyuang. Wah, ini ganggu, goreng. Kambang kalau bansi kuyuang, kambang. Ada tu di TikTok. Iya, iya. Yang disilet ki begini, begitu teman-teman. Begitu teman kena. Begitu kodong. A'nana ki kah, a'nana? Kira-kira a'nana, kan sawah mungkin anu toh. Nah, kembali lagi nah. Sanna malla'ta, bahkan di luar sekolah, iya. Dia mau ke mana ditemani. Ih. Iyo, kuikut-ikuti toh misalnya kodong. Ih. Baru sudah itu dicerita belakang, sih, ngapa juga karena anu. Sisa, iya, iya, kenapa? Kodong. Budak, budak. Iya, iya. Kodong. Ambil kayunya, ambil kayunya. Ini pengalaman ji. Jadi begitu toh. Nah, sampai akhirnya waktu itu naajak ka untuk keluar siang-siang. Ayo, iya. Waktu itu hari Minggu kayaknya deh, karena libur ki. Iya. "Ayo kita keluar, bisa naik sepeda di dekat rumahnya Lutfi, Coring." Di belakang lagi? Iya. "Ayo." Kubilang, "Jammi deh." Siang panas ki. Tapi datang ke rumahku. Ih, nah, jam. Mau ki bagaimana kalau datang? Mau ki bagaimana? Kayak ndak tahu izin keluar apa tidak. Naik sepeda ma. Naik sepeda di Coring. Menyeberang, panas sekali kurasa di situ, kayak terik sekali matahari. Iya. Sampai akhirnya menyeberang begini, ada mi klakson bunyi, pip, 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 pip. Langsung putih penglihatanku. Putih. Putih. Putih toh? Langsung takkumpul gitu lagi suara tak begini. Weh. Weh, gimana itu? Kodong, kodong, kodong. Ih, di tengah ma. Di tengah, kenapa ya ini? Ada orang bonceng ka. Deh. Iya. Ada orang bonceng, iyo, hilang kesadaran. Ada orang bonceng ka, maceku di belakang. "Kodong, kodong, sadar mi anakku e." Maceku di belakang, jadi ada tetanggaku yang bonceng ka, namanya Daeng Lallo. Kuingat sekali, terima kasih, Om. Nah, Daeng Lallo, saya, ada maceku. Kulihat ki, kenapa mamaku na luka? Ini mi. Iyo. Oh. Kenapa na luka mamaku? Kenapa na luka ini? Baru kutahu, ternyata nadengar kabarna. Nadengar ki kabarna bilang, "Weh, kecelakaan Ari." Jalan ben dari rumah keluar, tattappasa' ki. "Kodong anakku, kodong." Oh, kodong, jatuh toh. Jatuh. Luka di sini. Dibawa ke Pelamonia. Bengkak di sini saya, bisa ditaruh sarung mic. Iyo. Kambus lagi. Kambus lagi. Siratang ji pingsan. Deh, kepala, saudara. Na bilang tanteku, "Jangko muntah, diimpus ko itu." Oh iya, suruh di model Alanda. Iyo, "Jangko muntah, diimpus ko itu." Justru ndak bisa ditahan itu supaya ditahu ki penyakit, no. Kutahangi, tapi mati, daripada mati. Daripada mati diimpus. Daripada mati diimpus. Daripada mati. Dibale ko, nyano dibale ko. Apa ditahu kan, apa ditahu kan. Oh, rekam. CT scan lah kepalaku. Oh, mallaʼ na kareng asing. Masuk mi itu di ruangan yang kayak putih juga tuh. Iya. CT scan, keluar hasilnya, ndak ada ji retak. Oh, kubilang, "Kalau ada ben putih begini, ai, iya, biar dibilang pi ko makan, berata angin." Ndak mi, baca ralus, Mak. Baca ralus. Kalau main game minta begini. Iya. Ai, not mi saya, not mi saya. Jangan ko, no. Iya, maksudnya, alhamdulillah masih beruntung lah, toh. Dari situ, nah, beh kambang sekali, na kumuntah-muntah masuk dan itu. Benjol ka. Benjol kepalaku, untungnya. Ai, sepedaku itu dijual mi. Jual mi. Dan tidak kutanya ki bilang, "Iyo." Hah? Yang tenanya apa yang anu dah? Nah, balu kayak gini, tidak pernah bayar lagi. Udah sawah lagi. Sawah lagi. Jangko ribut. Urusan nama cek kunci ya? Ih. Na bilang Tante Lala, "Terserah dia, terserah dia. Jangan ko, nah." Nah, sudah itu ndak kutanya ki juga, bilang sebenarnya sama ka itu temanku yang rewaya pergi. Ndak na tahu ki. Karena kabur ki. Kabur ki. Sudah itu ndak anu ma, ndak masuk ka sekolah. Akhirnya tidak na ganggu-ganggu itu ma. Mallaʼ. Tidak mi, karena di depan matanya, bum. Iyo, ndak kucari tahu itu infonya loh. Bilang, "Kenapa ya itu dulu?" Melarikan diri ko, no. Iyo. Melarikan diri dia, padahal dia ajak ki. Iyo, not mi. Tapi ndak apa-apa lah. Maksudnya, itu kan masa kecil ta dulu toh. Tapi semoga teman-teman semua, kalau bergaul ki, lihat lagi teman ta. Lihat lagi teman ta. Kalau ada yang rewa-rewa sala begitu, hantam sekali. Hantam mi satu kali. Pokoknya di situ berjudi ko. Iyo. Kalau nu hantam na menangis dan main lagi sama kau, berarti kau selamat. Iya. Kalau tidak, dibaleki ko. Mami diapa ya? Jadi bebek ko seng, jadi budak ko seng. Apa-apa ya? Iya, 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 iya. Makanya saya itu yang paling berkesan dan berbekas itu bergaulku di The Lockers. Namanya di Borong Monti itu Lockers, lorong keramat. Ada S-nya. Ada kasih X atau Z? Ada. X atau Z? Z. Ada Z-nya, padahal. Lorong keramat. Zzz. Tidur, kayak tidur. The Lockers. Nah, di situ tuh ada yang seumuran, ada yang di bawahku, ada yang jauh di atasku. Lebih campur. Lebih campur. Enak itu bergaul begitu. Iyo, jadi ada apa ya, ada kisah hidup, pengalaman hidup yang didapat, ada juga yang bisa ki kasih tahu ki bilang, "Jangan ko begini." Karena di bawah tuh, salah satunya Kimang. Itu tuh ada yang kayak, "Tenang mako memang rinni rong." Nah, begitu, begitu, iya, begitu. Kayak dilindungi kita. Dilindungi, kayak aman jaki. Nah, ada tuh saya jual begitu-begitu ko. Ada, ada. Jadi dia na lindungi betul. Jadi ini, saya kan tidak dibully ya, tapi Awang itu, no, setengah mati dibully. Ada, no. Oh, dari mukanya aja. Ranat-ranat segitu dia. Dari SD ko, SD ko, SMP ko. Masa kodong. Karena seperti film kartun. Maksudnya diam-diam ji kodong toh. Iya kodong. Diam-diam. Sampai saking pendiamna ta, nakana injo tetanggaku, iya, Awang to manna jappai. Punna jappai na nonjoʼ kaluara, tena na mate injo kaluaraya. Saking diamnya dia. Saking halusnya. Saking halusnya. Dia kalau injak semut, itu semut ndak mati. Saking lembutnya dia. Saking lembutnya, saking ringannya. Jadi dianu kodong. Dibully. Dibully kodong. Pernah satu hari, "Kenapa itu, Awang, na besar sekali tasnu setiap pulang ko?" Ih, maksudnya bagaimana? Selalu besar tasnya, kayak banyak barang bawaannya. Pas kuliat, sanging tasnya temannya. Ih. Sanging tasnya temannya dia. Kamu yang bawa ya? Iya. Gua nggak mau tahu, iya, tas gua harus lu bawa besok. Isinya ada pawa. Pawa. Sentul. Bare peng kalau gua. Yang kacang enak. Iya. Terus, terus, terus. Setiap hari kubilang, "Sundala." Di sisi lain kasihang, di satu sisi saya diinjak-injak ini harga diriku. Anjir. Oh, kakak. Kakak, pride-nya mana ini? Kakak. Nu kasi begini. Kakak tidak pernah dikasih begini. Nu kasi begini adekku. Kakak tidak pernah dikasih begini. Wah, genjia. Siapa anu ko? Bu Malik. Siapa anu ko? Bu Malik, Bu Malik. Nganu ko, nganu mako. Na sebut namanya, oh. Saya pergi panggil temanku. Begini konsepnya, saudara, saya kasih tahu sekali lagi. Temanku yang rewa, dia tidak panggil temannya. Dia sendiri yang maju. Nah, kau? Saya kodong. Ah, mau dengarkan sama saya. Ndak ada. Sudah. Oh, ada temanku namanya Mahli Halim. Hah? Mahli Halim namanya. Ngapai? Mahli Halim. Teman SD ya, satu SMP juga. Pokoknya dia, oh, kareng. Dia mi paling rewa di situ. Waktu SD itu sama anu, ada temanku lagi namanya Mat Andika. Dia tong kayak bagus badannya, kalau besar ko, polisi ko kau. Begitu. Mahli Halim namanya. Mahli Halim. Pasti pakananna makhluk halus. Oh, dia mi itu kayak berkulit gelap, sangar, tinggi. Mata menyala. Selalu di dalam Gatsby-nya, minyak rambut Gatsby-nya. Be, selalu toh cilla abangnya. Siapa kasih begitu adekmu, Di? Oh. Satu kelasnya ji, satu kelasnya ji. Oh my God. Sini ko, panggil ki sama anak-anaka. Panggil anak-anaka, ndak satu. Ndak satu. Panggil sama anak-anaka. Di lorong, suaranya di lorong. Masa? Mahli Halim jalan, saya di sampingnya. Dun, dun, dang, dun, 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 dang. Betul-betul kayak gangster, betul-betul. Dun, dang, dun, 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 dang. Iya, iya, iya. Jalan di lorong sekolah. "Mana kelasna Awang?" Ih. "Ini kelasnya." "Yang mana orangnya?" "Ini." "Keluar semua ko dulu." Wih. Baru tak begini semua mi itu orang. Keluar semua orang. Lari ngaseng. Lari ngaseng mi itu. Lari ngaseng mi itu. Keluar semua dulu. Kosong di kelas kecuali dia. "Jangko kau nah. Di situ ko tetap duduk." Be, larinya keringatnya ini anak. Larinya keringatnya ini anak. Duduk ki tak begini Mahli Halim toh di atas meja. Iya, iya. Di atas meja. Baru ini orangnya, ini yang selalu bully Awang, di bawah di sini. "Jangko lain kali begitu nah." Ih. "Kau punya tas, kau sendiri mo bawa ki." Beh, masuk akal, masuk akal. "Pokoknya begini, bisa ko anu lain, yang penting tidak ku kenal." Wih, sangar, sangar, sangar. Begitu tidak memukul ji. Tidak memukul. Tidak memukul ji. Tapi masuk di hatimu. Iya, keluar maki, tidak mi. Tidak dikasih begitu mi Awang besoknya. Besoknya anak-anak yang jauh teman, teman mi Awang selalu. "Panggil ki itu kakakna Awang. Mau ja sparring sama dia." Ih, saya semua, oh. Saya semua sakit hati di saya toh. Oke, oke. Saya ku bilang, "Suntili, pernah rewa tuh jadi ini, ngapa ma? Hancur ka, hancur ma. Masa adek kelas na pakropo-ropo ka?" Gaganya mau lagi toh. Datangi. Dia juga ada toh pasti di situ. Iya, di samping ja, di samping ja tak begini. Iya. Oh, nu pasang toi yang anu, kayak pasti pikirannya sudah mi selesai. Dipakai, wai. Dipakai, wai. Iya. Coba kayak, "Ih, ih, maksudnya? Kenapa saya? Kenapa saya? Kenapa saya? Cukup mi kemarin toh." Kemae ko, Mahli? Kemae ko, Mahli? Nah, terus, terus. Jadi dia berkelahi di anu, berkelahi di lapangan. Lapangan Syekh Yusuf. Oh, sangar kah? Suara. Ih, biar lebih ekstrem di situ. Iya, mau ko gerakan apa? Lapangan Syekh Yusuf. Itu tempat pertemuan kalau mau ko berkelahi. Iya, kalau mau pacaran juga. Datang, datang sore. Datang ko? Datang sore sendiri. Pedemu, saudara. Sendiri datang sore. Apa nu pelajari? Silat apa? Apa silat? Apa silat? Datang sore, Bang. Ku kasih keluar semua ini kekuatanku. Ih, nah. Kekuatan apa? Kekuatan apa tuh? Nu isseng apa tuh kekuatannu? Tidak datang yang bukan, alhamdulillah. Tidak datang yang bukan, oh kodong, ya Allah. Besokna, "Apa ji kemarin? Kenapa tidak datang ko?" Ih, oh, ada mi powernya, ada mi powernya. Karena kau tidak datang. Iya, kemarin. Cupu. "Jangko lagi bohong begitu, kalau memang takut ko, jangko anu." Ih. Jak neros polong. Genre dong. Masalahnya para-parata Lambaselo toh. Oh. Saya kecil ka, banyak yang lebih kecil lagi. Saya kecil ka dulu. Banyak itu kayak adek-adekku, "Bisa ji ini ku hantam Adi." Dan kalau berkelahi sama saya, ku kalah ji, alhamdulillah nah. Oh, begitu. Jadi banyak yang cobai deh supaya naik pangkat ki di Lambaselo istilahnya. Jadi ini untuk teman-temannya Adi yang di Lambaselo, tolong komen seberapa kuat kekuatannya dia. Ada teman mengajiku apa, coba jammi disebut. Mungkin na ingat tong ji itu. Kayak, "Suntili, kenapa nu lawang, maksudnya? Saya kan kakak." Oh. Dulu kan masih anu bilang kakak kelas ki, berarti harus ki lebih di. Iya, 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 iya. Kalau dikalah ki malu ki. Iya, baru kita, "Masa, suntili, masa kakak kelas nako na anu ja kasih bajji?" Kayak begitu kan, kayak, "Kodong, terhinaku." Oh ya, itu orang rewaya semua istilahnya respect dan tidak terlalu na ganggu ja dikarenakan saya pintar menggambar. Oh, betul. Satu privilege yang oke itu dari teman-teman yang bisa menggambar. Nah, saya juga bisa ja. Iya. Jadi aman ko toh? Iya, aman ki. Sisa ku gambarkan ko Goku, selesai masalah. Selesai. "Ambil mi, ambil mi tuh. Mau ko yang bagaimana, besok pi ku gambarkan ko lagi." Iya. Karena dulu temanku juga begitu ya, jago menggambar. Semua tugasnya lari ke saya. Iya. Gambar, gambar, gambar. Nah, di kelas di SD, dua ya jago menggambar. Kadang lari ke saya, kadang ke temanku satua. Nah, ke temanku satua ini kalau minta yang menggambar toh, "Gambar dulu." "Na bilang mamaku, be, membayar ko." Ih. Dapat doi. Iya, jadi tidak ke situ mi, ke saya terus. Oh. Aman ma nakke. Selong lima begitu. Selong lima kata, terlindungi ma kata. Iya, begitu. Jadi teman-teman, kalau misalkan kalian tidak jago fighting-nya, minimal bisa menggores gambar. Iya. Ngapain aja poin, nah. Iya. Oke, terakhir ini, kalau kumpul-kumpul begitu kan biasanya kita main game toh. Iya, main game. Permainan apa yang paling menarik menurutmu? Shanghai. Kok bisa sama? Shanghai PS1. Kok bisa sama Shanghai? Oh. Ini ada yang tahu tidak ya, Shanghai? Ada yang tahu Shanghai PS1? Ada dilihat-lihat kalau ada selesai, lihat itu ujungnya, ada surprise-nya. Itu kalau diselesaikan game-nya tuh, game Shanghai. Kan game Shanghai itu kayak ji game-game Pokemon. Mahjong, mahjong. Mahjong, mahjong. Dikasih sama-sama ji ini gambarnya, gambarnya ini. Sampainya habis, dapat mako penglihatan masa depan. Iyo, jadi di ujungnya itu ada gambar-gambar seksi cewek. Iya. Bukan seksi. Masih solar-solar lagi. Solar-solar memang. Jadi baju dokter ki baru. Iyo, seksi-seksi tuh. Iya. Iyo. Ada baju dokter kita. Baru Jepang semua, di'. Iya, Jepang. Jepang semua. Shanghai namanya. Saya mau googling. Nah, jadi ketika kita sudah main ini, oh, ada temanku jago main. Dia jadi bayarang. Iya, banyakna itu, banyakna itu penontonnya. Iya. Banyak sekali penonton. Anak laki-laki semua toh. Iya. Jadi kayak itu jadi kita mau. Iyo, injo pas sewa game-a. Masuk mi, kayak na tau mi toh bilang, "Iyo, main mako dulu." Nah, main mi. Diborongi mako injo. Nia' agangku karena mi. Set, set, set. Nah, rapli. Titir ko salona. Iya. Lama-lama. Baru kalau gemes gitu ditunjuk ki layar. Iya. Yang ini, yang ini, yang ini, yang ini. Oh, yang itu. Tuh, tuh. Ah, selesai. Ta' begini, Aldi, ta' begini mi. Ring. Oh, ada yang ta' begini. Iya. Oh, tapawang. Oh my God, oh my God. Masken maki, Pak. Nia' agangku. Sudah, sudah? Nah, nia' agangku sudah, sudah. Turun, turun, jangan maju-maju. Oke, sudah. Na save ki, na save ki di otaknya, baru dia pulang. Dulu saya nah, dulu saya nah. Kenapa pulang? Kenapa pulang? Kenapa pulang? Ada disuruh, ada disuruh. Pernah tong saya itu, pernah tong saya itu. Main itu mi Shanghai, nu dapat mi. Ada tak? Main itu Shanghai toh. Main itu Shanghai, suar-suar main nah. Pas kamma anjo ero' selesai, battu makna battu ri boko. Ih. Oh my God. Battu makna battu ri boko, suruh nganre. Motere' ko anjo nganre. Untungna tidak sempat ji na lihat. Untung, untung. Selesai. Oh, sedikit mami, ada mi kapang sisa empat mami itu batang toh. Empat mami mau dikasih sama. Ada, suntili'. Uh, hampir ki. Untung ndak na bilang jama mana, motere' ko nganre. Kenapa lu makan mama yang itu? Itu, itu, yang ini, yang ini. Yang ini. Jangan pakai, jangan pakai. Masa tidak nu tahu gitu? Kasih selesai mi dulu itu. Kasih selesai mi dulu itu, baru pulang ko makan, kasih selesai mi dulu. Ndak enak kalau disimpan waktua. Na tunggui mi, na tunggui, na tunggui. Iya, main, na ngai video game-a, na ngai video game-a di sini. Kapellengnya apa nih nama? Iya. Beh, jadi teman-teman kalau sering main Shanghai, ai. Cari minta Shanghai. Berarti, weh, di TikTok. Weh, di TikTok, baru pi itu ada. Baru pi itu ada. Mana, mana, mana? Iya. Weh, baru pi itu di TikTok. Pakai baju haram, cek. Beru pakon tuh. Minta baju ini atau tidak? Tidak. Tidak. Tidak sama sekali. Ada yang apa namanya itu? Tali. Lingerie. Begitu-begitu. Talinya tuh itu, ini apa yang tali na becco lagi? Untuk apa itu tali? Untuk apa ko tutup? Untuk apa ko tutup? Iya, ndak ada. Jadi begitu tuh permainan. Oke, teman-teman semuanya, terima kasih sudah nonton. Selamat, Adi. Semoga lancar toh, doakan toh nah, teman-teman. 1 minggu lagi. Doakan itu, semoga lancar. Semoga bisa melihat Shanghai betulang. Amin. Pokoknya iya. Ai. Ai, pokoknya anak-anak, tunggu dulu, kasih selesai dulu ini mahjongku, baru buka, ah. Iya. Pas selesai, nah. Pas selesai, nah. Hah? Nah, selesai nih. Selesai nih, buka nih. Ya. Oke, dadah semua. Tidak ada pertanyaan-pertanyaannya. Oh iya. Nah, kalau pertanyaan-pertanyaan. Kau juga ndak masuk kan? Saya juga kulupa. Na cini'-cini' ki anjo Shanghai-a? Iya, nah. Belum pi dadah semua, ya. Belum pi dadah semua. Aneh. Harus kita belajar juga. Iya. Harus kita belajar. Apa ji gunanya kita pakai baju sekolah kalau kita tidak belajar? Iya, iya, Aldi. Anjo Shanghai-a na cini'. Kenapa ya tuh, anjo Shanghai-a? Kau bilang saya. Tidak begitu, tidak begitu, serius. Ma, ai cupu ya. Karena ndak main rental ka toh, jadi ndak ada kesempatan beli kaset begitu. Itu mi rental ka. Di situ mi itu belahan dunia setengah. Iyo. Di tempat rental itu. Tempat rental kami itu. Rental ko ini toh? Rental ko. Pas ko beli PS sendiri, ndak enaknya itu. Ndak enaknya. Harus pi rame. Apalagi Winning. Oh, nu lia' mi itu teman. Ka tolona ini, kabiang lasona ini. Iya, sering karena video game. Video game, apa hubungan? Apa sih yang anu? Apa ini, saudara? Pertanyaannya, kalau ada. Julukan Kota Bandung. Kota Bandung. Kota Bandung itu kota distro. Pelajar. Surabaya. Kota distro. Kota distro. Bandung. Iya. Kalau Bogor kota hujan, di. Iya. Kalau Bogor kota hujan, kalau Surabaya, Jogja kota pelajar. Kota pelajar. Toh, Makassar kota daeng. Kota daeng. Iya, kan, banyak kan. Bandung. Iya. Anu, Bandung Lautan Api. Tunggu dulu, tunggu dulu, tunggu dulu. Bandung. Kota Kembang. Kota Kembang. Ngapa na tidak munculkan di kepalaku? Satu, tala beceng. Ngapa? Kodong. Tunggu, kuperbaiki dulu otakku. Ya. Bismillah. Hari Pahlawan Nasional diperingati. Hari Pahlawan Nasional? 20 kah? 20 mana? Itu. Kalau terserah saya bisa. Itu, itu. Pahlawan Nasional, maksudnya itu kenapa hari itu diselenggarakan? Ngapa nanya nu pertanyakan? Sebut saja tanggal berapa kalau tidak ada pas. 17 Agustus. Merdeka, anjo. Pas mau. Tanggalnya, tanggalnya atau bulannya? Kopi di tanggalnya atau bulannya? Bulannya, bulannya, bulannya. Bulannya. November. 21 November. Kayak. Sudah mi. Salah mau. Masih kosong. Masih kosong. 10 November. 10 November. Yang kau tanggal-tanggal deh. Yang umum lah. Yang umum kah? Yang umum. Lagu Anging Mammiri dari Kota Makassar. Kota Makassar, iya, pasti mi. Masa nyetir di sini? Kukira penciptanya. Kalau penciptanya biar saya tidak kubu. Iya. Inilah. Tahun berapa tsunami di Aceh? Tsunami di Aceh. 2004. 2004. 2004. Dapat salah satu. Ingat baik. Apa lagi itu kita? SD, SMP? SMP kayaknya deh. SMP 2004. Heeh. Kita apa lagi? SD. SD. SMP kelas 2. Udah ini berarti. Lama mi itu. Apa lagi nih? Ini. Jembatan yang menghubungkan Surabaya sama Madura. Suramadu. Apa? Suramadu. Dua. Dua kali. Rupa kau. Rupa kau tu. Sumpah ngerok jakana Bandung kota bunga. Nabi Kema. Tolone, ternyata kota kembang. Kemae, kemae, kemae. Kemae. Iya, ini kalau dijawab ini kita kadi, dilanjut lagi satu. Oh, begitu? Tapi kalau tidak kalah, kalah kosong. Oh, iya. Iya, betul. Teks proklamasi. Pelang-pelangku nah, pelang-pelang kubacai nah, siapa ya? Teks proklamasi diketik oleh Ismail Soekarno. Ismail Marzuki. Cocok. Bukan. Teks proklamasi. W.R. Supratman? Lagu nih, Bung Hatta. Iya kan, tadi Soekarno. Adam Malik. Bung Hatta tuh. Bukan, bukan. Kacinikang mi tolota. Apa lagi, kodong? Sudah pada. Sayuti Malik. Sayuti Malik. Tidak kusebut itu tadi. Adam Malik tadi kita. Oh, berarti. Jangan moko di situ, kodong. Jangan moko di situ, beda tipis, beda tipis. Seru, nah, dibilang, "Oh, pintar ji sebenarnya, cuman aku lupa." Iya, takdir yang, ndak, ndak, ndak. Sekali tol, setol. Habis mi, nah? Oke, jadi saya menang nih. Menang. Oke, sampai jumpa lagi, teman-teman. Doakan Adi lancar pernikahannya. Semoga bisa menceritakan pengalamannya dia. Dan juga ini, kalau di Makassar nanti, Adi bikin spesial. Iya. Namanya Uang Panai It's My Dream. Nah, kalau teman-teman bantu uang panainya, sebenarnya kan menikah mi itu, cuman untuk bayar resepsinya. Tidak ada pi. Resepsinya ka Adi itu nanti setelah bulan puasa pi kan ini? Iya. Kami minjam ngalle duit, beng. Makanya, teman-teman datang dan beli tiketnya. Itu semua keresahan Adi. Keresahan tentang mencari uang panai. Iya. Perjuangan cintanya. Perjuangan cinta. Banyak deh. Yang mau ini toh, misal mau ki datang toh, di Makassar ki dan mau ki datang, tulis saja di kolom komentar, biar ada dilapor ke proposal. Betul, kayak dikasih lihat, bilang, "Ini ada mau." Betul, ada ji yang mau datang, kodong. Nice itu, nice itu. Iya, jadi kalau mau ki ajukan proposal atau untuk sponsor, siapa mau datang, kau, Adi? Ini tabe, nah, aman. Jadi kolom komentar tolong diisi, teman-teman, ya. Yoi. Dadah.